Rantang lendor bon lime de ende ho ga. Berusa, rantang lendor bon. Rantang lendor bon. Ngeri manga ini. Manga tahu. Rantang lendor bon bao lime de ende ho ga. Beruseng ya ge. Bisa lah sing ke dasar. Bo ma ata poli siap muing pe ite. Eme toe de, ai 20 ata dumpun one cikang ga, ko 50, ai memang tadun ga sangku de ende o. Kudu tadu sangku. Tadu sangku. Agu lahe botol lendor, rantang lendor bon. Kudu tadu sangku, rantang lendor bon lime. Wih, itu ya. Wih, tombo, luar biasa. One mai hia. Pande apa? Denge le meu ema, meu ende, eta data ngaso, wa ngasang ata cucu, ine wai si ata rona. Ai reweng bo de ngasang anak, ngasang empos mi. Ngo rantang babang agu bentang one mai ya lejong dise, ko lako dise one ya wie ho. Ai kudut tombo woe nelu ho ta. Ya. Porong meu kali, palong koe di'a le meu salang lako, we'ang di'a le meu salang gerak, kudut pande cumang ngasang tombo, ngasang woe nelu. Ya. Hitu tara mangan, ho de wae lu'u dise, kudut wancing garing, we'ang apa, we'ang gerak one mai lonto ngasang woe nelu one ya leso. Nah, itu ya. Itu apa? Wale. Sap di hitu. Kemudian, nia one apa hio, ise ende hio ga. Hitu de kudut tombo hitu. Poli ris hitu, poli ris hitu lite ga. Hitu de, mai de ise ende kepa. Mame wae kolang. Mame ya wae kolang. Oh, hitu acara hitu. Iyo. Te cepa hitu, kepa apa? Dise ga nggo'o istilah, mai te data tu'a ho ga. Mai koe paneng cepas bao anak so. Itu dia, jomel. Eme ata pisa ne ta ngo wa te cepa. Ata pat, eme lelo do weki, pete me do weki, berarti pat ata. Ai sua tau tong cupun, nah, sua tau cupun tong paneng cepa. Nah, gitu. Nah. Eme pade hasil tega. Ai toe, pale run to meka ho, tong cepa ho. To cepa ho. Paneng lah, hitu ba dise ende. Dise ende, bao lipat. Lipat, nah. One otang. Lipat ne kala ho agu raci ho ga tei. Agu tei ya sangku. Oh, gitu. Toe ngo na barang kat. Ma dise keta agu. Ai sambil lagu ris bo de ende so gitu. Tei cepa anak hitu tu. Eng e. Wih, luar biasa. Sehingga hitu, hitu apa istilah itu? Hiang tu, gitu. Hiang agu momang. Sebelum apa de anak so hio bo ga, sebelum ris cara apa ga. Ai kudut inung kopi po gitu. Itu tuh kayak, ma istilahnya kudut lo, ma ngance lo daseng kore dise ne. Hidup tong lite gitu. Wae lu'u dise di. Oh, wae lu'u. Sebelum cepa hio bo. Sebelum cepa. Aya, mai pa, hio bo lite. Poli ris, asli de. Poli ris bo. Poli ris bo ga. Ris bo lite one mai gitu. Tiba lise pe ema, itu nggo dite musi ga. Paneng cepa koes bao anak so ga. Rantang cekes, rantang cekes agu deleng, sisit tong cepa ho lite ga ko kopi ho ga. Reweng de dise. So dise reweng. Iyo. Nuhua. Reweng dami ngasang anak kamping agu ite ngasang. Ai senget lami bo ga, kudut mai ya pande nga cepa dise apa, ise ende, ai kudut luta. Wae kolang. Wae kolang. Ngong ngasang kopi, si lamit ngasang anak gitu. Ma, robong di kami ta. Iyo, kudut denge lise ema, lise ende, sangged iset ngasang ata pa'ang ble, ata poli awit le Mori Jari, benta le Mori apa, Mori De. Rantang koe babang agu bentang one cai dami ngasang anak one mane ho. Hitu tara mangan tombo lami kamping agu meu ema, meu ende, sangged meu ngasang ata le pa'ang. Toe manga reweng kanang lami, tombo kamping agu ite, ho'o wae lu'u dami, rantang koe babang agu bentang one mai ya lako dami, ko lejong dami one ya wie ho. Nah, gitu ya. Sehingga wale kole le mori ho one mai olo. Reweng kole, reweng dise apa hio bo? Denge le meu ema, meu ende, eta data ngaso, wa ngasang ata cucu, ine wai si ata rona. Ai reweng bo de ngasang anak, ngasang empos mi. Ngo rantang babang agu bentang one mai ya lejong dise, ko lako dise one ya wie ho. Ai kudut tombo woe nelu ho ta. Ya. Porong meu kali, palong koe di'a le meu salang lako, we'ang di'a le meu salang gerak, kudut pande cumang ngasang tombo, ngasang woe nelu. Ya. Hitu tara mangan, ho de wae lu'u dise, kudut wancing garing, we'ang apa, we'ang gerak one mai lonto ngasang woe nelu one ya leso. Nah, itu ya. Itu apa? Walen, walen. One mai wale ya agu ise ata pa'ang le. Itu po len reweng hio bo. Cepa gitu. Ya. Eme poli cepa. Mau ta niti-niti atas itu. Kudut te, niti kita. Co'o nggo'o ise te cepa itu sangat cepa. Co'o di cama reweng kole. Tei wone ya mori hot cengata oli tega. Oh, te cepa ya. Rantang lendor bon lime de ende ho ga. Berusa. Rantang lendor bon. Rantang lendor bon. Ngeri manga ini. Manga taang selalu. Rantang lendor bon bao lime de ende ho ga. Beruseng ya ge. Bisa lah sing ke dasar. Bo ma ata poli siap muing pe ite. Eme toe de, ai 20 ata dumpun one cikang ga, ko 50, ai memang tadun ga sangku de ende o. Kudu tadu sangku. Tadu sangku. Agu lahir botol lendor, rantang lendor bon. Kudut tadu sangku, rantang lendor bon lite. Wih, nggitu ya tombo luar biasa. One mai pandeng apa hitu, pandeng cepa, latang te hitu. Apa-apa so one cepa so kete? Apa-apa so one? Tahang. Kala, raci, tahang. Kala so ga, manga sua kala so ga. Kala saung, ko kala wua. Kala wua, oh. Racin te, me toe ma racin ngoel ga, racin gobar. Racin gobar. Racin siot poli lapa. Poli lapa, poli dango. Iyo. Poli pari. Poli dango. Ngasang racin gobar. Racin gobar. Racin gobar. Racin ata poli lapa, poli pari. Iyo. Nggitu kurang lebih. Eme kala bo ga. Eme ya, manga saung kala, kala saung, asi apa? Asi kala apa? Kala wua. Oh, ai cama taung si apa de? Ma kole nggo'on tong lite te. Ma ata ngoeng cepa kala wua. Oh, nggitu. Ma ata ya te ngoeng cepa kala wua. Siap kid, lenar kid. Siap kid situ. Apa lah seng na'ar dan apa situ? Kala wua. Luni ko apa? Apa ngasang? Masa luni agu apa? Apa? Manga ya pardanon tadi. Apa? Itu ke apa hitu? Ai ho'o lite ga kebanyakan ai piring kaut ho'o lite ga. Eme toe ya, ai eme lopa tong ite bonggo. Memang harus nia lopa. Lopa. Karena one lopa hitu ma lengkap ya nitu. Latang na kala. Oh, lopa. Kuningan lopa. Iyo. Manga minga eme aku ta tukul. Manga ya. Masa tuk mole. Istilah apa gitu tempat ta, ai me ata cepa gitu-gitu. Oh, hitu. Hitu ya. Gitu nih. Menarik itu. Itu sebuah tentang ceda apa sih? Ceda. Ceda kopi. Kopi hitu po. Dia me poli inung kopi te ga tetin de tuak ga. Mori one mai. Oh. Yo. Salang tongka bo hitu. Iyo. Tongka bo. Anak. Reweng dami ngasang ema, kamping ite ngasang anak nggitu kole. Ise weta. Ho'o tuak. Kudut te caca kope toi ngasang apa? Ngasang loce. Caca kope? Caca kope toi loce. Toi ngasang loce. Toe reweng kanang lami, anak. Ho'o tuak. Kudut caca kope. Toi ya loce. Oh, di Nore karong hio. Iyo. Karong sih. Itu ini tuh kole. Lontor. Tuh ini. Hanya apa ma ata baru, tempat baru tiba. Tiba kali nggitu. Oh, tiba kali hitu. Kudut tanda hitu di sini ga. Iyo, hitu bo pa lite ga. Reweng bo ga ho'o tuak. Tuak, kudut te apa? Caca kope. Caca kope agu toi ya. Toi ya loce. Toi loce. Karong kala sini. Karong. Makhluk petugas. Iyo.